Ka la phu muhd mig chi a ni heh Lad hu si, ni chehd che mad a ni heh, Man muhd mig chi ngag heh Lad hu si chehd mad mehr lo. Ni chi ve awg khuhn sa lo, a sug mig kae Lad hu si, awg khawd li te chehd cawg mehr lo. Ni chi Man muhd mig a lae Man mig chi chi, mehz du kha kaw te che, ni chi a ni heh Lad hu si cawg mehr, vad ti mehr. Ni chi chi ni ma li peg mehr lo, cad mehr li mad ha cin mehr lo. A mi ni chi ve awg, ni chi gha kae lo, ni chi a ni heh Lad hu si, mad he te lae te cawg mehr lo. Ka ni Lad hu si che mehr lo le. Lad hu si ni na che ka ni to lag lo. Eh lo, eh lo, eh lo, eh lo. Nawg khawd te mehr che lo. Eh, kae. A sa khoe mad gag peg le? 33. Ha? 33. 33. Eh, na eh. Meh a. Eh, meh. Yad kha nehax lag lo. Yad seh ka? Yad seh ka nawg te yug lag che lo lo. Awg chi ka. Eh lo, eh lo, eh lo, kha nehax te lo. Ni chi ngag Ka la phu muhd mig Lad hu si pheh lehq te cawg mehr lo, ngag mad heh mehr lo. Ngag i kheh te chehd cawg lo. I hehd phawd ve te, hehd phawd ve te ngag pa caw lo, nig hehd kaw chi ngag kaw chi ngag nig hehd peg tar. Ngag kha nehax lo, kha nehax yug lag che lo le. Chaw chi taw yug lag tar le te, tar ka mad te ve, ni cad lo le. Eh, kha nehax te lo, kha nehax ca kae kae lo lo. Eh, kae var lo. Ngag liz mad kae peg mehr lo, ngag kae mad thae lo lo. Yaog lo, yaog lo, yaog lo, kha nehax ca kae lo. Ni ti pa nig hehd ngag mad sir le, ngag nig hehd taw ngag sir lehq ha lehg lag che cawg lo. A sug mig kae chaw chi ha lehg. Ka tu tu ta kaw taw hehd lo mad he awg lo, chi chi kha kha nehax taw lag phi lo lo. Kawq ya lo, a pa kawq ya lo. I ya lo lo peg awg lo, cad lag lo, sug mig chi ya mo? Pa mehr lo, ni lo. Eh, awg lid khawd teq chaw lid khawd teq kaw khawd teq te lo, ngag kha nehax taw le, ngag Ka la phu muhd Lad hu si pheh lo. Nawg khawd lo te chi na mad hi pheh, eh, khawd teq awg lid khawd teq chaw lid te lo. Kawq lae. Teq ni khawq ni hu teq chi ni khawq awg yand chi awg khuhn lo lehq, a ni Lad hu chaw lid var lid cawg che kha sur khawq ca ha ca poe ha te phehq tug awg pun a mawg awg khi peu tanr lehq te kae tug awg pun teq geh gi sa lag khawq sa ya ve tug lo gi yaog lehq teq geh bu lo lehq, a ti kha pi ha te phanr lehq awg peu lehq ha sa se pha cawg mawd Ghig sa. A ngeh chaw yad par yad mid gi khaw la a sa te cad che awg yand teq pa phehq che teq pun li bu chid muh che yaog ha pehd nya che a pa og. A ngeh Lad hu yad teq yehg awg pun khawq ca ha ca taw che awg yand awg khuhn li khawq li ha li ha lag kaw te kae tug awg pun ghu chehd hehd chehd che kha sur ya peh awg yand chi teq yand awg khuhn lo khi peu teq yand haq tanr lehq awg leh teq yand kha gag nawg chehd lehq sir kae ha sa lehq awg bon na se. Ha pehd nya che a pa og. Nig hehd te chehd hehd khawq awg pun khawq ca ha ca poe gha te phehq tug awg pun awg khi peu teq yand tanr lehq, teq yand peg teq yand, teq ni peg teq ni, teq ghad le le geh chehd sa cawg sa, ha lehg dawd sa che awg bon keu pid se. Ha pehd nya che a pa og, ya peh awg yand chi teq yand awg khuhn li chaw lid var lid cawg che kha sur, nawg mehz khuhd khi jad sa, nawg ve bon chid muh se che awg yand teq pa awg khuhn li i sa awg teq ghad le le chehd sa cawg sa, ha lehg dawd sa che awg bon kha bi keu gha phehq awg pun nawg chehd lehq sir kae lehq awg bon na se. Le lehq kha hu law hu, kha se law se, teq ghad le le geh li nawg chehd lehq sir kae lehq awg bon na vid se. Ni ma teq sir, dawd khawd teq ma le te che awg khuhn lo, khawq ca ha ca poe ha kha nehax te gha phehq tug nawg, awg hu awg na teq ghad le le geh li nawg chehd lehq sir kae lehq awg bon na vid se. Ya peh khawq li ha li ha haq yug chehd che awg yand teq pa awg khuhn lo li, gha te che chaw teq ghad le le geh li chehd sa cawg sa, ha lehg dawd sa che awg bon, awg ghad awg sa kha bi keu gha tug awg pun nawg ca lehq keu na vid se. Gha te che awg ceng kha peu khuhn lo nawg ve awg mehz awg phun tawz lag thad kha gag te gha tug, yad par yad mid teq ghad le le geh li nawg chehd lehq sir kae lehq awg bon na se. Ha pehd nya che a pa og. Lag tug li awg yand te sir kae ma a ngeh ghu chehd hehd chehd che kha sur gha te kae che awg yand teq yand li i sa nawg chehd lehq sir kae lehq awg bon na se. A ngeh gha te che awg yand teq pa khuhn li daq jad che mawd ca teq pa khuhn phehq tug li sa nawg chehd lehq sir kae lehq awg bon na laoq. A ngeh tawd lawg lag che kha sur te kae lehq te pid te phehq tug nawg chehd lehq sir kae lehq awg bon na se. A ngeh kha gag te kha gag dawd kha gag ku kha gag yaw. Kha gag chid muh che khuhn kha gag te che awg ceng kha peu khuhn li nawg ve awg mehz awg phun mad che che chaw pa tawz gha tug nawg a ngeh teq ghad le le geh chehd lehq sir kae lehq awg bon na laoq. A ngeh ya peh sir maw sir law khuhn sir mad bi se awg bon a ngeh teq ghad li khuhn nawg chehd lehq sir kae lehq awg bon na tug awg pun. Cawg mawd yad phu se awg meh cud lehq kha pa nawg bon chid ca lawg khawg se a pa og. Te te mehr khuhn kha nehax kug lag kha nehax te yu sa lo hae che se. Ni chi phe le, ni chi phe le, ye se pha mehr lo, mad ca mi yo mehr lo, ka tha li yi ze yi ze te chehd cawg mehr lo le. A ni, ka se pha li yaog lo, awg meh khawd te kaw caw le lo. Eh, kha wai. Eh, kha wai le, a sa khoe mad le lo? 55. 55 me tha a. Me tha se chi. Ya, ha? Se chi. Ngag ma pi da lo lo. A lo. Okay, okay, okay. Chi chi no. Kha nehax te, kha nehax te. Nga chi, kha nehax te. Kha nehax te, Lad hu te. Cho ja. A thoq awg lid ye ya a sug mig kha chaw chi ta lehq cawg lo, a sug mig kha awg lid awg le. Awg bi awg ki pi ya lo. Kata tama taju. Kata tama taju. Naka tama ina. Op, naka taju sa de. Apa? Ni chi ve a ni heh Lad hu si mad che lo, peu daq mehr lo lo, kha nehax ngawx lar mehr lo. Ngwe, o da la ti kheu che ngwe, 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 ngwe. Nichibe Lau Shi kha che ma me ro, mamo mi nga he ta chile, o pa ne che che, Lau Shi me tu kha che me ro. Ao, ngo jo Lau Shi ma chi pe da me lo ro, ngo le. Ngo Lau Shi ma chi ka ne va o cha wi che che ro. A tu pe jo le ro. Che Lau Shi jo mo je, bo je me. Che la la che, kane cha kane do ji tho me. Nichibe Lau Shi kha pampelu che che me, nichibe Lau Shi, nichi tiba Lau Shi bala je, nichibe nga me tha o nama je, nichibe ya ni khe cha je je. No je bala no je. Alo, pampe khan Lau Shi tiba Lau Shi vika vela je Lau Shi bala je me. Wo ma poli ngo se te mo. Tiga pe tiga khane thwa lo. Ano to ta ko kha shi lo. Ta ko kha shi lo khane. Khane ve shi lo, khane ve shi lo. Ao. Alo, ta ko sa ta ko kha shi. No ve ching ja lo lo. Tu bo ngo pe ya shi lo. Pe da me lo lo. Ko te ku jo la pio. Lu hi bu chi ya chi chang e. Mai hei sa mai yo sa. Ma ti mu ti yo ma cho. Nga so na ko le de cho ana ko hei sa. Ting ka lu me ma ni chi. Asa ko ma ga le. Cho te tu la 37 so ko. 37 o me o. Ai si pu pu. A lo la o si che ma lo lo cho che lo lo. Te a me a ko so che ka le. I se nge nya o. Ge de nin te pa ma o to po wo to la do me u ki o la ga o ma. So ne pa me be te a no ne ma ka tu te te ko wo te po we te ka te be we te ko wo chi ni ha te te ka ge se chi ni ha te. Desa ma ta lo desa ma ne lu ko to wo tu lu to te a to tu lu to te ko to to ta ma di a to to ta ma di. Ni ja ka ko lu ge ja lo ko lu ka u mo to ki ku ki wa tu a. Tu se pa o ka mi pa o o tu le ka se ma o. Ko ti u chi ga le ni u me po le ko ti ga le ni u me. Ne pa me bi ti ne ma ka tu ti ne ja chi ka ko lo ne chi lo ko lu ko to wo tu lo ti o ti ha te e to no ti o ti me ko te ma ja lo ha te e ma je lo. Ko na ji ta ga u ti me ha na ji ta ga u ti me. Ko na ji ti wo ha na ji ti wo. Ne pa me be ti ne ma ka tu ti la mo wo se ju le la hi se ju le la no wo to lo te. La ma to lo te vi le no wo tu lu ji o ti ta ko o to me di no te. Ko na wo to no ji o ti me ne se ne nya o te na ma te na ti na ma ti na so ko wo pe mi bu o ti so lo o pe mi na o ti pe mi wo ju le pe na o ju le. Pu ki wo tu lu ji o ti ma ki to no ji o ti pu ki ka i ki o pu ko ji ti a pu ki wo to no ki o ti. Ma ko ji ti a ma ki to no ki o ti ma. Ne pa me yo te de ma ka tu ti. Ka le mi chi to no bi a pa me ma bi a ti wo to no tu a pa. A so ne pa me bi ti a no ne ma ka tu ti pa so ma pa ma wi le na ma so ma ma wi le na. Pa so wo sa lo ta le na ma so ne lo ta le na vi se wo ge ni ma o ge de vi ni ma o ma bi wo ji gu de ma tu ji gu ni mo ka wo si de kwa. Ni ka le me le kwa na. Ne pa me bi ti te to wo fa ma to wi te to te bo o ya lo ti lo to lo ma ya wi. Lo to lo ti ya lo ti. Te to wo fa to tu lo to nga ya tu. Mi ka wo tu lu wa su ji o ti mi lu to no wa ke ji o ti ma so o ne pa mi bi ti ne a no o ne ma ka tu ti wi di wi a o nge ne nge a o. Lo ku o ki pi ga ta lo we. Pe ve la. Ni ka te pa di ma ni ma cho wi. Lo o te cho le fa ma cho wi. Te bo lo te lo cho le nga ma ja wi lo ja wi lo lo ti lo ti a me o ti o wi ko tai ti me ko. Cho a se ya. Ni ka te ko tai ti. Cho a sa. Ga ka lo we no ka ni. Nga li mo ve ka na ga hin yu lo a mya hin yu li ma phe si lo lo le.